أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тахан вай дӀайолалургья «بهجة الأرواح» яха байташ, е матн. «بهجة الأرواح في نظم أحكام رواية حفص من طريق المصباح». Ер язъяр ва Абу Халид Валид ибн Идрис ибн Абдул-Азиз ал-Миниси ас-Сулами, хьафизахуллахӀ. Ер тахан дийна ва. Ер ваьв 1386-гӀча шера, 1386-м году по хиджре. ТӀаккха григориански календаря 1966-гӀча шера, 1966-м году. ТӀаккха укхо язъяь ийс байт я. Укх ийс байтагахьа Валид ибн Идрис ал-Минисица башхалонаш белгалйоах. МалагӀа башхалонаш? ТӀарикъа ШатӀибийи, тӀарикъа Мисбахьи, царна юкъе йолаш йола башхалонаш. Тастерг къирааташ иштта йоккха тема ювцаргьяц вай укхаза. Из яха тема я. Вай лоацца хьоададар малагӀа да, масала, 10 къариъ, 10 къираат дий вайна. Цу юкъера вай хӀанз дешаш дола риваят, риваят Хьафс Ӏан Ӏасим мин тӀарикъи ШатӀиби аьнна оал-кх вай. ТӀаккха Хьафсо Ӏасимгара хьаийца риваят. Тастерг 10 къариъ ва, дешаш да цо. Царна юкъе Ӏасим ва. ТӀаккха цу Ӏасима мутаӀаллим ва, цун ученик ва Хьафс яхар. Из рави ва. Царех руваташ оал гӀилачара. ТӀаккха цу Хьафса ши ученик ва. Ӏубайд ибн Саббахьи, Ӏамр ибн Саббахьи. ТӀаккха цу Ӏубайд ибн Саббахь яхачун из ШатӀибийя тӀарикъ да. Ӏамр ибн Саббахь яхачун тӀарикъ Мисбахь да. Вот цу шин тӀарикъагахьа йола башхалонаш хьабелгалйо цо укх ийс байтагахьа. ТӀаккха ер байташ Ӏайолалургья хӀанз, иншааллахӀ. بسم الله الرحمن الرحيم. لك الحمد يا ربي على النعم العلا، وأزكى صلاة للرسول مبسملا. Вай цӀерчоа еррига байташ Ӏайшке вайга хьалха. ТӀаккха дӀахо дӀагӀоргда, иншааллахӀ. بسم الله الرحمن الرحيم. لك الحمد يا ربي على النعم العلا، وأزكى صلاة للرسول مبسملا. وبعد فحمامي يروي عن الولي بقصر لتعظيم عن الفيل ناقلا، وذلك مجموع بمصباح شهرزور ثم مروي بطيبة العلا، فمتصلا والست وما انفصل قصرا، خلافا لحرزهم بعشر مسائلا. فيبسط صاد ثم بسطة مثلها، وإن شئت كبر في أواخرها الحلا، ولكن بسين اقرأن المسيطر، نأشمم بتأمنا وللروم أهملا. والله مع الآن الذكرين لا تسهل بل ابدلها بمد مطولا. وآتان فاحذفا إذا كنت واقفا، سلاسل فاحذفا وقوفا وموصلا. وفي عين والست ثم فرق ففخما، وضعف بفتحة وتمت فهللا. ТӀаккха эггара хьалха байт. لك الحمد يا ربي على النعم العلا، وأزكى صلاة للرسول مبسملا. Байтагахьа لك الحمد, хоастам ба-кх хьона, йоах цо. يا ربي, хӀай тха Даьла. لك الحمد يا ربي, хоастам ба-кх хьона, тха Даьла. على النعم العلا, хьа доккхий ниӀматашта. Ӏа тхона денна дола доккхий ниӀматашта. وأزكى صلاة, эггара дикагӀа, эггара доккхагӀа дола салот. أفضل الصلاة яхилга из. للرسول элчана тӀа хилац, صلى الله عليه وسلم. مبسملا бисмал доаккхаш волаш, дӀайолаю аз из байт, йоах цо. Укхаза افتتح الناظم, яр шархь дечо. افتتح الناظم, назим дӀаволавелар, كما جرت عادة الناظمين والمصنفين منظومته بالبسملة. Назимаш, назим язъеш бола, уж мусаннифинаш, байташ язъеш бола назимаш, иштта жайнаш яь мусаннифаш, цар Ӏадат хилара тара Шоай назим дӀайолаеш, بالبسملة, бисмалаца. والحمد, иштта хоастам барца АллахӀа. اقتداء, тӀехьабарзаш, بكتاب الله, АллахӀа китаба, عز وجل. فإنه, из АллахӀа китаб, مبدوء, дӀадолалуш да, بالبسملة, бисмал даккхарца. ثم بالحمد, тӀаккха хоастам барца АллахӀа. وتأسيا بالنبي صلى الله عليه وسلم, иштта пайхамара тӀехьабарзаш. فإنه, хӀана аьлча из пайхамар, كان يبدأ كتبه, из ший каьхат дӀадоладеш вар из, بالبسملة, бисмал даккхарца. Из ший каьхат дӀадоладеш хилча, بسم الله الرحمن الرحيم. ويفتتح خطبه, иштта ший хутба дӀадоладора цо, بإن الحمد لله نحمده, яхаш. إن الحمد لله نحمده ونستعينه, иштта хутба да-кх вай дӀадоладеш. Иштта дӀадоладора йоах. ثم, цул тӀехьагӀа, صلى, салот даьккхар цо. بعد أن بدأ بالبسملة, бисмал даьккхачул тӀехьагӀа, وثنى بالحمد, иштта АллахӀа хоастам баьчул тӀехьагӀа, салот даьккхар цо على رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчана тӀа. وقد اقتصر الناظم, назимо кхоачам бир, حفظه الله, على الصلاة على رسول الله, элчана салот даккхарца, دون التسليم, салам ца доаккхаш, хӀана, салам ца луш. ХӀана аьлча وأزكى صلاة аьлар цо, таслим аьннадар цо. Лаьтта къаьстта цхьа салот дилла Ӏийра из, салам ца луш. ХӀаьта, ولو جمع بينهما, хӀаьта цу шаккхе гулдаь даларе, йоах, لكان أفضل وأكمل, из дика хургдар, кхоачаме хургдар. Масала, اللهم صل على محمد аьлча, салот лур да. اللهم صل وسلم على نبينا محمد аьлча, уж салот а, салам а шаккхе чулоац. قال الله تعالى, хӀана аьлча АллахӀа Къуръан чу йоах, إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الله وملائكته, боккъала АллахӀа, цун малейкаш, يصلون على النبي, пайхамара тӀа салот дехкаш да. يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, صلوا عليه, цунна тӀа салот дулаш, وسلموا تسليما, салам луш. Из шаккхе салот а, салам дилла дика хургдар йоах, хӀаьта назимо салот дилла тӀоз. لك الحمد يا ربي على النعم العلا وأزكى صلاة للرسول مبسملا. Из хьалхара байт я. ТӀаккха шоллагӀа байтагахьа, وبعد, цул тӀехьагӀа. فحمامي, Хьаммами, из Ӏалим саг ва, Хьаммами яр, أبو الحسن علي بن أحمد الحمامي. يروي, цо дийцад, хьанигара, عن الولي, валигара. Из вали яр أبو بكر أحمد بن عبد الرحمن الولي ва. بقصر, лоацар. بقصر منفصل, йоах цо, мунфасил лоацар. Лоацар яхар шин боараме лоацар да из. ХӀана аьлча вай дӀа تحفة الأطفال-га аьлар-кх из. Къаср яхар шин хьаракат боараме лоацар да из. ТӀаккха мадду мунфасил вай белгалдаьккхар цу хана диъ е пхи хьаракат боараме уза дезаш да. Ну, укхангахьа лоаца де деза, йоах цо. لتعظيم, из да мадд таӀзими, из шин хьаракат боараме лоацар. Мадд таӀзим яхар, لا إله إلا الله, яӀни, калимат тавхьид, цунгахьа йоагӀаш мадд я из. Из мунфасил я из. Из лоацар. Дийцад عن الفيل ناقلا. То есть фил яхаш ва Ӏалам саг. Из Абу ДжаӀфар Ахьмад ибн Мухьаммад ибн Хьумайд аль-Фил ва. ТӀаккха ига хьалха Хьаммамичо валигара дийцад, валис филигара дийцад. Из иснад хьакхоачашдаьд цо, малагӀа хӀама дувцаш. Именно мадд таӀзим, мадд мунфасил шин хьаракат боараме лоацар. Из белгалдоаккхаш. Из بعد яхар, أي بعد البسملة, бисмал даьккхачул тӀехьагӀа, والحمد لله, الحمد لله аьнначул тӀехьагӀа, хоастам баьчул тӀехьагӀа, والصلاة على الرسول, элчана тӀа салот диллачул тӀехьагӀа, فحمامي يروي عن الولي, аьлар цо. Из وفي هذا البيت, укх байтагахьа, ذكر الناظم, назимо хьоахадаьд, أن رواية حفص من طريق المصباح، رواية حفص من طريق المصباح نقلت لنا, вайга из хьадийцад, من طريق الحمامي, Хьаммами тӀарикъа цани. Цигахьа Хьаммамис хьадийцад. Хьанигара, عن الولي, Валигара, цо عن الفيل, Филигара. واكتفى الناظم, тӀаккха назимас кхоачам бир, حفظه الله, بهذا, укхунца, цо хьоахадаь хӀаманцани. ولم يذكر, цо хьоахаденацар, بقية الإسناد إلى عاصم, юхедиса иснад дий, Ӏасимага кхаччалца, из хьоахаденацар цо. Из вай хьоахадаьд. Из хӀанз кхоалагӀа байт Ӏайийша, тӀаккха белгалду, иншаАллахӀ. ТӀаккха дӀахо йоах цо: ومعنى بقصر للتعظيم яхар. قصر للتعظيم фу яхар, أي أن مد التعظيم, мадд таӀзими, يجب قصره, из лоацар обязательно да вайна, حركتين, шин боараме, من هذا الطريق, укх тӀарикъагахьа. وهو, из, في لا النافية في كلمة التوحيد. Ла нафия яхар дий, لا إله яхаш, لا إله إلا الله аьнначул тӀехьа لا яхар дий, из да из, لا النافية. Цунгахьа доагӀаш дола мадд да хьона из. Из мадд таӀзим яхар, وهو من أنواع المد المنفصل. Мадд мунфасил доакъоех я хьона из. ويقع هذا المد. Из мадд юаш دائما. Из دائما хул из, мичахьа, في لا النافية للجنس. Нафия лил-джинс яхаш лам дий, цунгахьа, في كلمة التوحيد, Даьла цаӀ волча дешашкахьа, ераш деш. То есть, لا إله إلا الله، لا إله إلا أنا، لا إله إلا هو، لا إله إلا أنت. Из Къуръан чу доагӀаш деш. Вот укхангахьа, масала, ШатӀиби тӀарикъагахьа диъ е пхиъ хьаракат боараме узаш хулар ер. Но укх тӀарикъагахьа, тӀарикъ мисбахьагахьа шин хьаракат боараме узаш я. Цудухьа لا إله إلا الله. Шин хьаракат боараме хул из. Цудухьа мадд мунфасил, мадд таӀзим шин хьаракат боараме лоаца еза яхар цо. ТӀаккха дӀахо кхоалагӀа байт. وذلك مجموع بمصباح الشهرزوري. Ер ва укхунца да из. Ер рифма хургйолаш хьадаьккхад вара. وذلك, ер тӀарикъ мисбахь, مجموع, цхьабоагӀаш ба хьона. Аз мазкур хьоахабаь ба хьона, яхар да-кх из. بمصباح شهرزور. Из Шахразур яхача Ӏалам сага жайна чу. Из белгалдоаккхаш да цу жайна: المصباح الزاهر في القراءات العشر البواهر яхача жайна. Цу чу хьабелгалбаьккха ба хьона, цу чу хьабоагӀабаьб хьона цо из тӀарикъ. Цул тӀехьагӀа ثم مروي بطيبة العلا. Цул тӀехьагӀа مروي, из тӀарикъ хьоахабаьб хьона, بطيبة العلا. Из طيبة النشر في القراءات العشر яхача жайна. Цу жайна чу хьоахабаьб хьона из. بطيبة яхача жайна чу хьоахабаьб из, العلا, ший моттиг лакха йолаш йола жайна. وذلك مجموع بمصباح شهرزور яхар, أي وهذا الطريق, ер тӀарикъ, موجود, хьабоагӀаш ба хьона из, ومذكور, хьоахабаьб ба хьона из, في كتاب, укх жайна чу, المصباح الزاهر في القراءات العشر البواهر яхача жайна чу. Из хьан жай да? للإمام أبي الكرم الشهرزوري. Абул-Карам аш-Шахразури яха Ӏалам сага. المتوفى, дӀакхалха вола, سنة 550 للهجرة. 550-гӀча шера. 550-м году по хиджре. ومعنى قول الناظم: ثم مروي بطيبة العلا, из фу яхар да? أي أن هذا الطريق من طرق طيبة النشر في القراءات العشر. То есть ер тӀарикъ именно цу طيبة النشر في القراءات العشر яхача жайна чу хьоахабаь тӀарикъ ба из. Хьан жай да из? للإمام ابن الجزري, Ибн Джазари яха Ӏалам саг. المتوفى, дӀакхалха вола, سنة 833 للهجرة. 833-гӀча шера. 833-м году по хиджре. Ӏула яхар بمعنى العلى маӀан да цун. Ӏула яхар фу яхар да? الرفعة, то есть лакха моттиг, والشرف, сий дола моттиг. Цудухьа ер никъ хьоахабаьб хьона, мичахьа хьоахабаьб аьлча цо? المصباح الزاهر في القراءات العشر البواهر яхача жайна чу хьоахабаьб из Абул-Карам аш-Шахразури Ӏалам саго. Цул тӀехьагӀа طيبة النشر في القراءات العشر яхача жайна чу хьоахабаьб из Ибн Джазарис. ТӀаккха укхаза хьоадаьдар цо: «ولم يذكر بقية الإسناد إلى عاصم», яӀни, Ӏасимага дувцаш дола иснад хьоадаьдац, яӀни. ТӀаккха эггара хьалхагӀа Абул-Карам Мубарак ибн Хьасан ибн Ахьмад аш-Шахразури Ӏаламсаг ва. 550-гӀча шера дӀакхелха, 550-м году. Вот цо из риваят Хьафс дийцад цо من طريق الحمامي. Из Хьаммами яр Абул-Хьасан Ӏали ибн Ахьмад ва аьлар вай. Из 417-гӀча шера дӀакхелхав, 417-м году. Цо عن أبي بكر أحمد بن عبد الرحمن الولي-гар дийцад, из Вали яха Ӏаламсаг, из 355-гӀча шера дӀакхелхав, 355-м году. Цо عن أبي جعفر أحمد بن محمد بن حميد الفامي بالفيل، الملقب بالفيل. Из Фил аьнна шахьца цӀи йоаккхаш вола Ӏаламсаг ва-кх из. Цунгара дийцад из, из 289-гӀча шера дӀакхелхав, 289-м году. Цо хьанагара дийцад? Цо عن أبي حفص عمرو بن الصباح بن صبيح البغدادي. Цо Ӏамр ибн Саббахьагара дийцад, из 221-гӀча шера, 221-м году дӀакхелхав. Цо عن حفص بن سليمان-гара дийцад, из 180 шера дӀакхелхав, 189-м году, 180-м. И цо عن عاصم بن أبي النجوى، أبي النجود الأسدي. Цо عن Ӏасимагара дийцад, из 127-гӀча шера дӀакхелхав, 127-м году. ТӀаккха эггара хьалха аш-Шахразури яха Ӏаламсаго ший жайна чу хьоадаьд аьлар вай. المصباح الزاهر في القراءات العشر البواهر жайна чухь. Из тӀарикъ хьоабаьб цо Хьаммамигара дийца. Хьаммамичо дийцад аьлар вай Валигара. Вали из Филигара дийцад аьлар вай. Фил из Ӏамр ибн Саббахьагара дийцад. Ӏамр ибн Саббахьа Хьафс ибн Сулаймангара дийцад. Хьафс ибн Сулаймана Ӏасимагара дийцад. Ӏасим хьанна ученик ва? Из Зир ибн Хьубайш яхаш вола Ӏалимсага, цун ученик ва, табиӀин. Зир ибн Хьубайш, из Ӏабдуллахь ибн МасӀуда ученик ва. То есть иштта хьадоагӀаш иснад да цигара. ТӀаккха кхоалагӀа байт: «وذلك مجموع بمصباح الشهرزور». بمصباح الشهرزو аьнна, цо из ро хьадаьккхад. Цул тӀехьа: «ثم مروي بطيبة العلا». То есть укхаза дарс йистедоагӀа вай. Всего ийс байт я вай, цудухьа кхоккха Ӏайха гивеш, кхаь дийнахьа чакхваккха йиш. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.